Selamat datang di channel YouTube Lukman Komedi. Aduh, aduh. Larat, malarat. Ghu-lagghu ta' nemmo kalakoan, ta' bisa nemmo kalakoan. Ta' bhidhâ rèng ngajhâk malarat iyâ. Sadhâjâ pèra' sambi dâ' lao' dâ' dâjâ. Yâ ana' ta' patè perlos. Kojhur bapa' sabbhâr. Emma', tapè ta' jhâghâ. Cong, jhâghâ, Cong. Apa, Cong? Palang, palang. Aduh, duh, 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 duh. Masih enak? Ghu-lagghu mènta pèssè bâ'en. Bhuru jhâghâ. Ta' araop ghâllu bâ'en, ta' kerbau bâ'en, mandi ra ghâllu. Gelap, ya. Ghâbây apa pèssè, bâ'en? Rowa, internet, Pa'. Hi? Game. Internet, internet game, Pa'. Wah, ta' sè ngarè' abi, Cong, Cong. Ta' monalen bâ'en. Kawan-kawan ghâbây game. Pola mi' ghâbây tugas. Bâ'na iyâ, jhâ' la ta' asakola, dhângghâl indâng nako'. Ghâbây apa? Amaèna game, Pa'. Iyâ. Iyâ. Ambu ra, mon ta' ka nèngkaghân, jhâ' pèra' ghâbây mènta pèssè malolo bâ'en. Ta' tao ka sarana nyamana nyarè pèssè bâ'en. Iyâ, ma' kennyang rowa. Kennyang dhibi'. Mènta pèssè bârâmpa bâ'na? Ta' antara dâmma bâ'en. Lo-polo. Hi. Tello polo, Cong. Ba, ala landu'ân satèya tello polo satengnga arè, tekong bapa' tengnga, Cong. Ba anjir. Ta' colo' ini ma bâ'en nang kula kan yang towa bâ'en. Iyâ, ma' pèra'. Bâ'en, Cong, ta' tao ka sarana pèssè yâ dia bâ'en. Yâ, yâ, sapolo. Ma' pèra' sapolo, ra. Iyâ, ma' pèra' yâ, na. Cong, bâ'en ana', ko' mènta pèssè. Ma' pèra' guwa, Cong, bâ'na. Bâ'en jârèya. Bâjâ tai lah dia. Yâ. Bâjâ gemma marana. Iyâ, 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 Pa'. Iyâ, Pa'. Kaya bâ'en jârèya. Bâ'en lagi sampè' kol bârâmpa jârèya? Kol bârâmpa yâ. Palèng kol tello' lagi. Yâ, jhâ' lem-malem bâ'na. Ma' ta' kol tello', kol tello' bâ'en. Para' dhuhur molè. Sè ngakana, bhâjângnga bâ'na. Salah ta' abhâjâng bâ'na. Los, yâ. Ma' pèra' bârâmma ra bâ'na jârèya. Yâ. Jârèya la, nèka bhuru bâ'na. Yâ. Yâ, cara, Ca. Assalamualaikum. Bih. Ma' pèra' ra'-ora', yâ, assalamualaikum, mèncong. Kojhur, yâ, ana' duwâ'. Sè nomer duwâ' ta' patè mabrek ka otek, ma' pèra'. Salam. Hi, Rom, bhâghus yâ ajhârân itu, Cong. Jhâ' toro'è. Alen. Oh, no, no, alen, no, no. Apa dengan ka cèthak? Belum ada dah. Tao kèya aja, mènta pèssè bhuru, Rom. Tello polo, yâ, bherri' sapolo yang ngoben. Jhâ' bapa' bâ'en, yang alè' bâ'en. Hi. Ora, mènta bernet, bernet apa? Bernet apa warnet, Rom? Internet. Oh, internet. Ta' tao engko' jhâ'. Bân mama, Om Rom, jârèya. Sakola apa yâ? Sakola bârâmma, ma' pèra' asa baju-baju muslim jârèya. Ba, iyâ, kita kan jumpa, Pa'. Yâ, sè ngajhâr iyâ bâ'na. Asarongan. Polan bapa' kasegani dina bâ'en. Ma' tao bâ'na. Asarongan, yâ. Iyâ. Bân mènta pèssè kèya engko'. Bân jhâ', Pa', bâdâ è dissa. Oh, bâdâ. Iyâ, bhâghus, bhâghus. Mon bâdâ, ka bâdâ, bâdâ. Mon tadâ', ka bâdâ, tadâ'. Bâ'en ta' rèkong bapa' nyarè lako. Iyâ, Pa'. Iyâ la, jhâlân la, bâ'en yâ la, para' kol pètto' ra, bâ'en. Ayo la, mangkat la. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngajhâr iyâ, ngoca' assalamualaikum. Gelo', assalamualaikum, assalamualaikum. Hi, padâ gerana. Aduh, palang, palang. Assalamualaikum. Halo, guys. Salam. Ih, halo, halo. Ada kan kancana dia. Dengar ya, Kak. Apa, Cong? Ma' tanya reggâ, Cong? Diotang rowa, Lè'. Sia. Diotang bârâmma bâ'na? Tao, ana internet-internet, Pa', Cong. Saratos. Ba, ghellâ' èberri', Cong, rowa la sapolo. Diotang apa saratos? Iyâ, ghellâ' è sakolaan. Wah, mata abâ' la, colo' ndek aja. Pa', terros apa? Dindeki la, è bâjâna yang saratos. Sapa, bâ'en? Dindeki, lagi mesin ngono. Anan Suraji. Iyâ, iyâ. Oh, Mansur Haji. Yâ, iyâ, kancako' ora bilang ngancang ngaji. Dhâddhi, kabâlâ ka rèka. Tara bisa ko'. Rèng rèka. Lagi mesin di dalam, yâ. Kliwon, kono bagaimana? Kliwon. Assalamualaikum. Wah, ora'. Ra'-ora'an iyâ, ro. Padâ, ro. Satu pare ra'-ora'an. Assalamualaikum. Dhina la. Kalau pokok ngoca' assalamualaikum ta' apa-apa. Bhâghus, bhâghus, Ki. Cek aker. Ko' matata. Ko' ta' kerja, Bapa'. Oh, sè ngodâ'ân diotang. Sè towaanna sakola. Ta' kowata bapa' alakona ghâbây bâ'na. Dhina, ta' alako tasangsang. Eppa' kowat alako. Maskèna alandu'ân, ngangko' kaju, alako apa bhâi. Dhina bapa' kowat alako ghâbây bâ'en. Pokok ghâbây matoro' bapa' bilâ la towa. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhina engko' mangkat alako.